مرحوم جناب نادان منور صاحب، انہاں دا لکھیا ہویا دوہڑا جناب دی نذر میں کردا پیاں کہ چنگے خون دے بیلی، بیلی ہوندن، بیلی رب دی ذات بنائے چا۔ بیلی چھڈ نئیں ویندے بیلیاں نوں، بیلی پڑ وچ جدن بلائے چا۔ تے سر دے کے بیلی لج رکھدن، سر دے کے بیلی رکھدن، لج سنگت دی بیلی پائے چا۔ میرے مان دی بیڑی ڈبدی پئی ہے، بیلی کوئی نادان بچائے چا۔ اک جناب دی تعزیت، اک دوہڑا میں آپ خود لکھیا ہے کہ چنگا خون آ، چنگا خون آ جیں سنگتاں وچ پئے سوہنے وقت نبھائے ہن۔ کس اپنے آپ نوں لا کے وی سنگتاں دے ناں چمکائے ہن۔ تے کراں ہور تعریف میں کیہ اس دی، ڈنگ انج دے فیضی آئے ہن۔ ہر مجمع چ نادان نادان کرایا اس، رب انج دے بخت وی لائے ہن۔ تے اساں کوئی نوں ایتھے سال رہنا، کیوں لڑدا ایں کھوہ دیا سائیاں؟ چھڑا پانی پی کے ٹر ونجنا اے، تیرے دیس توں آخر راہیاں۔ ہک نکھڑے سجن دی کھوج ڈھونڈینداں، جیندے مگر ایہہ نوبتاں آئیاں۔ کدی فیضی پورا سیر آسے، اج ہو گیاں سرسائیاں۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ دس پئی اے ڈاڈھا خوش وسدا ایں، سانگے غیراں نال بنا کے۔ بیٹھا رہندا ایں ہر ویلے اکھیں دی انہاں دے راہ تے دید وچھا کے۔ تے ایہہ حق نہ یا میرے ساڑ توں ٹرنا، میرے دشمن نال رلا کے، انہاں آخر فیضی چھڈ ونجنا اے، روندا وتسیں وقت ونجا کے۔ تے آئے ویکھ لے جڑے ہوئے ہتھ میرے، میری منت ای ہکڑی رس ونج۔ جیویں پہلے ٹھاٹھ دا وسدے آسے، اونجھے وانگوں دل اچ وس ونج۔ تے لوہ مویاں تیریاں ہاسیاں نوں، جھٹ سامنے بہہ کے ہس ونج۔ او تیتھوں نکھڑ کے فیضی نئیں نبھدی، کر جھگڑیاں توں ہن بس ونج۔ والسلام۔